Amen. Ɛpakyɛw, wei ɛyɛ quick. Seesei a wohu sɛ ɔhwɛfoɔ gyina me nkyɛn a, ɛwɔ sɛ yɛn mama ɛkɔ conference. Wokae sɛ yɛkaa ho asɛm. But seesei a conference